Ua escòla Calandreta, l'occitan, aciu en la varianta locau deu gascon parlat en Bearn, qu'ei la lenga de l'aprentissatge e de la vita vitanta. Entà favorizar lo bilingüisme francés-occitan deus mainatges, l'aprentissatge que s'empara sus l'immersion prendiva en occitan. La sollicitacion que deu estar globau e tad aquò har un environament lingüistic qu'ei necessari. Tota la vita de classa e de l'escòla qu'ei en occitan. De la mairau enlà, lo calandron que serà enhicat en la lenga e la cultura occitanas. En mairau qu'ei eth principi de l'escòla immersiva, eths shins qui arriban ací, medish si n'an jamei entendut la luenga, que son dens un banh lingüistic. Alavetz, eths shins, bon, que començan a compréner pro viste, que sè aquerò, qu'ei a díser a Marteror eth shin que pòt compréner, voilà, quan li demandam quauquarren. E après, tà parlar, que podem díser que començan a díser mots en petita seccion, en fait, que depend deths shins tanben, puish en mejana seccion que començan a díser mei de mots, e en grana seccion que s'expriman plan en biarnés e entre eths tanben. Nosautes, de las escòlas immersivas, la lenga, en mairau, qu'ei pas ua lenga apresa. Qu'ei ua lenga de comunicacion, qu'ei la lenga de vita a l'escòla. Los mainats n'aprenen pas l'occitan a l'escòla. Qu'ei com ua mair qui apren la lenga sua au son mainat. Ne li hè pas cors de lenga, de vocabulari, que li parla. E lo mainat, qu'ei lo son cervèth que hè tot lo tribalh e qui apren ua lenga. E ben, nosauts que fonciona de la medisha faiçon, pr'amor que la sola faiçon d'apréner vertadèrament ua lenga, de faiçon autentica, qu'ei de li parlar, e eth tot sol que hica en plaça totas las estructuras gramaticaus, lexicaus, e shens l'ajuda de l'adulte. Donc, en partint d'aqueste constat, qu'avem donc decidit de hicar en plaça l'immersion totau en mairau, de la petita seccion dinc au CP, e au CP serà introdusit progressivament lo francés, qu'ei a díser que, per exemple, los mainats nostes qu'aprenen a léger en occitan, e forçadament, si saben léger d'ua lenga, saben léger en l'aute. Après, chic a chic, qu'introdusim lo francés, las classas de francés, dab un nivèu orari qui aumenta cap au CM2. Començam a 3 oras en CE1 e s'acaba a l'entorn de 6 oras en CM2. Que cau saber qu'en entrar au collègi Calandreta, quan arribas en sheisau, qu'as 11 e 12 ans, qu'as dejà, quan es passat per Calandreta, un bagatge au nivèu deu lengatge. E com nosauts contunham l'immersion, entram dens causas que son meilèu scientificas o complicadas, lo collègi qu'ei simple, mès qu'ei complicat tad eth. Qu'as besonh de practicar ua lenga qu'ei pro pèra. La preparacion tà estar au licèu, qu'èi enveja de díser, pòt estar mei grana que dens un aute collègi, pr'amor forçadament qu'avem lo temps, e sustot professors com jo, que son, soi hòrt interessat, per exemple, per l'estudi literari e companhia, donc qu'arribi en fin de tresau de har de dissertacions, pas forçadament de grana filosofia, mès qu'èi enveja de díser que'us armi tà afrontar la vita de licean. E tots los professors son en acòrd sus aquò, que cau los preparar lo mei com possible. E en sortir deu collègi Calandreta, normalament que son armats, justament tà escàder. Mès tanben pensi que lo foncionar associatiu e la nosta formacion que's permet tanben de preparar los mainats, de preparar los mainats a la societat futura, qu'ei ua societat que lo vedem tot dia pro egoïsta, on espiam hèra lo noste melic e n'espiam pas los autes. Pensi qu'a Calandreta qu'avem tota ua filosofia, un foncionar, qui's permet d'obrir los mainats a tot çò qu'ei lo monde associatiu, d'espiar cap aus autes, de s'obrir e d'aver ua cultura mei ubèrta. E pensi que tot aquò los va ajudar mei tard a vàder personas responsables e ciutadans. De mei, pensi que lo bilingüisme, qu'ac sabem tots, qu'ei hèra avantatjós cap au desvolopament d'un mainat, e en particular cap a l'ubertura d'esperit, voilà, son pas mainats que son embarrats dens un sol foncionar. Estar bilingüe que permet d'aver, voilà, ua mei grana ubertura d'esperit, de s'obrir aus autes. Un còp que van vàder adultes, dab aquera dubla cultura, e ben, que van reflechir sus las causas, son alèrtes sus çò qui passa, pr'amor eths dejà, en tant que mainat, e ben, que se tròban a còps en posicion de ben explicar çò que hèn. E un aute mainat n'explica pas, que hè çò que hè los auts. Quan arcuelhi ua familha, tà'us explicar perqué inscríver un mainat a Calandreta, que'us i disi tostemps, sabetz, lo sol risc qui prenetz, qu'ei de har vàder lo vòste mainat hèra mei intelligent. Ne'n vedi pas d'aute, eh?